Jahaba. Sar sar dalam khambai jang sibo. Hapta dui jah. Maju tu. Ning dua apa ni? Ning. Food store mana ni, bro? Sini, Pak. Cek fucking ning kau sih, bro. Ama sera 12 baje thufa balo. Mesti pasti ya. Ai, mah mau maram pleh. Sunji lam ram bawat. मुझे भूलने से पहले। Bisim bisim darga bal, mab darga, slim slim kabel darga.